मैं अपने मन से ना आई। भूत प्रेत होइ गया है, देना बहाना पाई पठवा, हाँ? हमरे माई भेजे हैं। कि जा गरियावा वहीं पी के। जब एह लायक के हा तो जय राम। या देखो, ठीक कह रहा था, देखा था। हम कहत है, तू आपन मेहरारू बेच देउब्या दारू पिए के चक्कर में, इहो तोहका बताए देत है। अब का जानी का करती हैं, कहिन सबेरहिन जा, 8, 9, 10 बजत है। हाँ। तोरे अम्मा का करती हैं? कहाँ, घरम तो। घरम बाटी तो उनका कहि द्या, कब जइहैं? काल तो बड़े ताव म कहिन कि हम सबेरेन जाबे। का मन ना कहत है जाए का? मन ना कहत है, जब बुलाई, अच्छा बताई हम। कहवइया रहे हम, तोहरे डर के मारा ना कहे। अब हम बार बार कहब तो खराब लागे। जा। हाँ। बुलाए आवा। हाँ। हाँ, तो जाए, तब देखित है। अम्मा हो। अम्मा। का बात, चिल्लात ह? चला, बाबू बुलावत ह। चलत ही, तैयार तो होत रहे हैं। आवा, बुलावत ह, तैयार होत यहाँ। चिल्लाए लागत है। का बा, कैसे बिना बुलावत रहे? बुलावत ही, काल त बड़ा तउआनू कहू कि सबेरहिन जाब उनके हियाँ, हम उनका पनिया उतार लेब, हेन भवा, तेन भवा, ढेर कहानी कीहू। आय? हाँ, तो जात ही, बनाए ना, बर्तन वर्तन माँज तैयारे से होत रहे हैं। अब हम बिना बनाए चले जाए तो कहते खानवे ना बनाई हू। हाँ, तो जा। चलबे ना का जने। हम तो ना जाब। जाओ, जा, हाँ, हमरे बस के ना है हुआँ गारी सुनै जाब। गारी का हुआँ देंगे, हमको गारी दे देंगे। नहीं। पैसो देंगे तो लइके के आऊ, कैसे रखे ले मिले के चाही, वहीं हुआ ना। ए, कहत नहीं है, पैसो देंगे, कैसे ले आऊ? ईंटा पाथर भाय, काट टाली है, तनी रोए कतौ अरे ठीक है, लेकिन हम कहे पैदल जाए के परे, सवारी से चलते, चलते ना, तुहीं बैठे तो वहाँ। हम ना जाब, कह दिन, जाब तो हुआँ अबकी जान ले, हमार मूड खराब होए तो फिर बहुत अनर्थ होइ जाए। हाँ, तो ठीक है, हम जाते, बिना पैसा ले अउबो न करब। हाँ, तो जा, उनका कह देहु, आ जब दे दे पैसवा, फोन करवा देहु, चला जाए क्यों ना क्यों। हाँ, तो ठीक है, पैसो लाइन, क्यों का पैसो छोड़ दे। हाँ, जा, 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 लाइके चली जाऊ तू। दे दे तो जाना। अरे यार, हम यही मारा कहित ना कि मेहरारू के जौन आटे ना, कतौ कतौ बहुत बिना सोचे समझे, लेकिन एक चीज है, अब रिश्तेदारी में दम न रही। दम का मतलब का यार? वो अब जान ले, वो खतम होइ गवा। समझा? कहे, "रहिमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर न जुड़े, जुड़े गांठ पर जाए।" तो रिश्तेदारी मा आ व्यवहार मा रुपिया के लेन देन, या तो खार मनई होए, आ नाहीं तू जान ले बेकार है। समझा? ना माँगा तब तो ठीक है, माँग लिहा, जान ले बेकार होइ गया, भले आप हाँ, तो रुपया। जाए दे, कौनो बात ना है। का जानी कहाँ गवा। कहत है भैया। हाँ, कहा। चला जाता अपने साढ़ू हियाँ, मिल जाता, रिसिया के गा हा, जेकर लेहे रहा से नीमन पर के बोले होत बेटवा। नन सारे हियाँ हम न जाबे। बोले के तमीज तो है ना दोनों के, बाप पूत के। तोहरे अकेला है। तोहरे त तनी तमीज है कि पी ले त राजा दिनेश होइ जा, न माई चीन्ह, न मेहरारू चीन्ह, न नात बाँत चीन्ह। माई, हम जाबो ना उनके सब हियाँ, तोका बताए थी हाँ। हाँ, इतना अगर इज्जतदार होते ना, दुआरे आए के एतना बोलते ना हमका जेतना बोल गए ने। और तू अपने इज्जत के देखा। पहले ये सब बहुत ठीक आदमी रहे ने। हाँ, अब तू बवाल ले तो बेकार होइ गए ना। अब माई, पैसवा ना देहे होते, समझे, उल्टा न सीधा, ठीक है। बोला तू जो उल्टा बात है। सीधा ना, हम जौन कहत ही, तौन सही कहत ही। अपनी आदत के तू नहीं सुधार करत ह, और इतना सामाजिक मनई और इतना व्यवहारिक मनई, तेका तू उल्टा पुल्टा बोलत ह। ये सामाजिक आदमी हैं जो ना रहने। अच्छा। हाँ, एकर यही दुआरे, यही ठाँय। हाँ। हमका का का ना बोले, पूरा गाँव देश सुने, हमार बेइज्जती ना भई? सुनाया है बेइज्जती किहा है। तू पी के उनके बेटा का का कहा है? उनके बेटो को हम के होइत बोले वाला, हम कहती हैं? यह तो तोहरे सुधे दूसरे के लड़किया बच्चा के, दूसरे के परिवार में हम काहे के बोली? अरे, यह तो तोहार कमी है। का, वह कहे जात है और ई कहत हम का कहे? हम तो कुछ कहेवे ना है ना। अरे तो अब जो, रही बात माई, जो एक सुध साखा में रहा, सुध साखा में रहा तो नात बात चीन्हा, बात बतकही प्रेम वाली करा, जो तोहरे सुधी नाहीं न। अरे, हम कहत ही का, हम कुकुर ही का, उनका भौंकत रहे माई, ऐसा बात कर दिया। बेटवा, कुकुर आए नहीं ने। इज्जत से बोले बतिया ने, ओकरे बाद अपुने अकड़त चला जात है, बोलत चला जात है, एको शब्द हम ना बोलत ही। जेकर लड़का कहा जाए, दुआरे पनउतार होए, तोहरे दुआरे आए तू पनउतार किहा, तो वो उनहू बाप हैं, रिस लागे जरूर। यही के मारा कहत ही कि चुप मार के चला जा, अगर दुआरे फिन आई गए तो बहुत हंगामा हो जाए, बहुत बुराई होए गाँव देश मा। इज्जत एतने में बा कि जाए के मिली ले। ठीक कहत हया माई। हाँ। अगर हियाँ अइहैं तो घाव हियाँ जरूर होए। बिल्कुल। और गाँव के मनई जरूर सुनिहैं। सुनिहैं, और वहीं चला जा। आपन चुपगुपे बात कइ ले, ओकर जुगाड़ होए। ठीक है, लेकिन हम इतना समझाए के उबे कि तोहार पैसा हम दई देब कमाए के, इतना हम कहब। हाँ, हाँ, हाँ। ठीक है? हाँ, ठीक है। चला, अब बउआ जिन किहा। हम जाते ही से चला जाए, ठीक है? जा। माई, का? आखिर पैसवा तो अब खर्चे होइ गया। तो अब उनके पैसवा देउ तो परे ना, कतो से इंतजाम कइके। जाए लागू है, तो हमसे पूछ के गऊ है कि जात ही पैसा ले आवे दीदी खिए से, गाय भैंस बांधब? बिना गाय आए दू जूनी दूहा जात रहा, डेयरी पे जात रहा है। तू उनका व्यापारे नाहीं, तू जनतू नाहीं उनका यदिया। हम इतना ना जानत रहे माई, नाहीं हम जाबे ना करित। हम कहत हई, केहू पराया त न हो, तोहार आदमी है, उनका नस नस तू पकड़ी ना सकतू, हाँ? लबर लबर कइ के पहिले कहे तो जवन वो कहि देहेन, तौने तुहूँ बोलू धुतिर जाई कि गैया आए, दूहब डेरिया पर लइके जा, आइ तो गइया। अरे, हम कहे के जान फुराइन जाए। अब फुराई गया, हाँ, का कही? का जनी कहाँ निकल लिहिन, खात मान भागत ही, रुकतेन त हइये नाहीं घरा। वही बोले हैं नी कि जा मिलि आवा, नाहीं तो दुआरे और बेइज्जत होए। बोली हैं, जा उनसे मिल लिया, कहि देहा कि इंतजाम कइके दे दे, कमाई के। दीदी की हमरे कहाँ का है? हाँ। तब तो ठीक है भैया, ना आएन, हमरे जीजा इतना बिगड़ेन है, हमार तो दिमाग खराब होइ गवा। अब का करी, हम सोचत ही कहाँ से देई, कहाँ से ना देई। देखा, होए कौनो जुगाड़। माई, कतौ से करतू इंतजाम, अब इनके चक्कर में हम फंसब ना, अब ना समझ पाए कि नाहीं, अब तुहूँ रोकबो नाहीं भौरा। का रोकी हम? जो दू परानी अपन गए थे, कहे के कि माई कमाऊ खाए में हमका सब कहाँ खलत जावत है। आ जाए लागे है, कहे तो कि जात ही माई गाय जी अइहैं, जात ही दीदी कि हिया पैसा ले आवे, तू कहू हाँ ले आऊ, मुला समय से देबाऊ किहिउ। हाँ, और का? ई थोड़को जानत रहे है नी कि तू जातिया हल लड़कन के हाथे पे दई देबू, आ तू लिया उहाँ से चुपगुपेन धई देतू, कतौ तलिया के नी, भैया बाबू के नाम में, अपन जीजा से कहि देतू कि भैया, ई पैसो हम जीजा न लेबै, आ यहीं रहा दे, हम कहीं के गाय बेसहि देहा। बोला, जीजा हमरे माई जनतै ना रहेन ना, दीदी चोराए के दिहिन ही। दीदी चोराए के भल दीन, लेकिन तोहका जीजा से बताए दे लाए रहा कि जीजा हो, हम पैसा लीन है, हम कहिए चीज बेचा जा, तोहका उसी कमाई के दई देबै। दुइनो से भली रहतू, जीजो से, दीदीउ से। अब तो गलती कइन देहे ही, अब देखा जाए जौन होए। आए रहेन, कहत रहेन कि हमें कौआ खन्ना जानी, हम तो चोराए के देहे बाटी। अब कहिहैं तो हइये, जौन भा बाटे उ तो कहबे करिहैं। हाँ। पहुंच गए हैं, अब बिना पैसे लेहे जाब ना। इनके बतावल लाई ली, इनके सब सुध ना रहत। ये पी खाई के तन रहत हैं, बेटवा का हमरे उल्टा सीधा बोलिहैं। अम्मा, का? सुनाई सोवत गया का? हाँ, खुश रहा। और का हाल है? सब ठीक है, अपन बतावा कैसा? सब ठीक है, यहाँ कहाँ गए तेरे बेटौनू? तोहरे नहीं पठाए है बिटिया। हमरे किए गा हैं? हाँ। अच्छा, लागत है पहले निकल के रहे का? जरूर निसर गए होबो। बिट्टी कहाँ है? होइहैं घर मा। बोलावा तो। ए बिट्टी। ए दुलहिनी। आए वही पैसवा बिना हम। तोहरा दीदी आए हैं। कहा था अम्मा? भैया। अब अपने बेटवा तीत भय, मन से धूप तीत भय। अहो, वो खबर कैसे? कि सबके चोरी दिहू हो। सबके चोरी का लाग दे, हमका पैसा कहेन दे गया, ढाई से 2 महीने बाद देब, अब ओका पैसा दे गया है। तीत जिन हो जइसे। और दीदी, भले हाँ? हाँ, भले ही, कल बहनी गजब भुलाई गयू लेकिन। का भुलाए? अब पैसवा हुआ, का बोलत रहेन हमरे बेटौना का, उनका रोकियो नाहीं पकतू। अच्छा बताइन नाइ प्रताप, हम केतना रोकत रहे, संझा के हम लड़े है केतना, कि ये तरह बोले का ही हमरे दीदी के बेटवा। गएन हमरे बेटौनू इतना हमका बोलेन, इतना बोलेन बाप पूत मिलके। हम तो चारों कइती से हमहिन पीसी जात ही, ये जान लिया। तो आज बातें छोड़ा, हम घरे में ना रहे पावत है, समझी उठत बैठत चार फूल पौधे, मालकिन भई अहा, मालकिन भई अहा। अब का करी, गलती है, हम थोड़ के कई दिन हम नहकार देहे होई, सबसे चक्कर में फंसी है दुनिया भर। हम तोहरे मुंह देख के दीन, नाहीं देबो ना करित। अरे भाई, बहिन, बहिन, यहू खूने क असर होत है, कहे कम से कम इनहू खाए कमाए आपन। कमाए। तू तो अच्छा किहू बिटिए, तोहरे मा कौनो कमी नाहीं। का कहत यह देबू कि नाहीं? देबे दीदी, कहे न देबे, जब होए तो दई देबे। आज माई भी ना कहेन, वो खाना पीना बना के ढाक के आए, कहे जाबू न का? हम कहे जात ही, कहे कितना चिल्लात यहाँ। के कहत रहा? तोरे जीजा होई, और के कहत रहेन? जीजस का करी, बतौबे भऊ। अच्छा, मांगत हम आई पैसवा कि लावा दे, दई दी उनका। सुना बिटिया, जी तुही मारी बहिया ही जाए, जिनिया मारी बहिया ही जाए, हमका तुहू खलत यह, येऊ खलत हाँ, उ बेटवा हमार सामाजिक मनैया, हम उनके मूड़ी नीचे ना करब, हम इंतजाम कइ के। अरे माई, लावा से रखा रहत घर में पैसा, कम से कम जरूरत परत रहत है। बिटिया हो, जैसे तोहार घर रहा वैसे रहे, जैसे तू रहू वैसे रहबू, हमका तुहूँ को माया बा, एनहू को माया बा, हम इंतजाम कई के नी तोहका। हाँ, तो ठीक है, कहा तो जैसे अबहीं मिल जात तो ज्यादा ठीक रहन है, लइके हम जाइत आपन। कहाँ दीदी, अबहीं कहाँ मिल पाई? हाँ, तो ठीक है, ना मिल पाए ना, आज के बाद हमार तोहार रिश्ता खत्म हुआ बहनी बहनी के, ये जान लू। नहीं तू हमका आज के बाद मरी समझबू। नहीं, ऐसे जिन सोचा, एतना जिन सोचा। अब एक दिन में दोनों दीदी जनी रहा, जिन मरी समझा जी, तू समझा मरी, हम तोहर पैसा इनहीं से पहुँचो आज। अरे माई, हम सोच के आज चली रहे कि अगर ना दीन तो जान ले बहुत होई जाई, हम बिगड़ी जात ही घर। नाहीं तो हम फोन में भैया से बतला लेबे। तू जा घरे, हम जात ही बैंक, पैसा निसरवाई के नी, इनहीं के हाथे भाई, 2 घंटा में तोरे ही पठाई थे। हाँ तो ठीक है, हम जात ही, लेकिन आज के पैसा पहुँच जाए, ये के बताई देत ही। हाँ, पहुँच जाए। ठीक है बिट्टी, ठीक है। बाकी हम ये पिकअप ना। कहत अही माई, जब पैसवा तोका देहिन के रहा, तब का ई नौटंकी इतना दिन से करवावत या? दे देतू चुप मार के अपन। अच्छा, गजब हुलिया है, बाटू। हाँ, ऐसे तू ढोवत रहा, हम निसार निसार देत रही, तोहरे दुई परानी के मोहे देबै, कि उहे बिटिया जा आए, उहे पतोहुआ, ओकरे मोहे देत अही, उ बेटवा सामाजिक का, ओकरे मोहे देत अही, केहू के घर उजारी हम तोहरे कहे? तो ठीक है, हाँ, दीदी। चली यहाँ हमका पढ़ावे, इनकर भतार उड़ाए, या ये उड़ाए, काढ़ काढ़, हम निसार निसार देत रही। तो हाँ, वो बेटा। उन्हें कहा, हमका जिन चलना, जान एक नाहीं। तू कब दिहान? तू कब दिहान? बिच्छी अस बड़ी तेज, या उ कही देत फुल फुदक फुदक कूदे लगी है। का कूदे लगी? चले यहाँ कमा बतावे। तो मयानू हो कि अब घरे बैठा। घरे हमारे रहू को है। बताओ दे। दई देतू माई, दई देतू। तोहार करतब होई गवा, भतार के करतब होई गवा। का करत गया रे? अलमारी पे हमार बुक धरा बा, पासबुक लेत आ ओका। चला निसरवा जाए, ना तो फिन अठिलात रहबू ऐसे। चला, चला। मैं माई जौन ये भेज दी है, मिले आज बताई इनका सबका। कितना बड़ा लक्खू चंद हो? कितना बड़ा लक्खू चंद होइ गया हो, बाहर निकला। का बा, चिल्लात हा, हाँ? का बा? तोहरे बाप कहाँ पे ले दो हमका, हाँ? होश में बात करा, ठीक है? होश में बात करत ही तोसे हम। गा हाँ ही गाँव ना में। बुलाओ इनका, आज हम बताई थे। का तू बतउबे यार? हमरे घरे जाए के जौन नटे चिल्लाइए हो। तू आके पूरा घरा देहे हो, तो पैसवा ना जाते हैं, शौक ना लागी है तो। कौन पैसा यार, पैसा बिना मरत रहा है, हमेशा से बाप पूत दोनों जने लाग वैसे गया रहा। 50000। दोनों जने वैसे रहा, बाप पूतो। पैसा खाली मैं होश में बात करे, बता देत ही, न्यू हमार सबकी इज्जत है गाँव में। ना, हमरे ये जाई जौन नटे, हमारी इज्जत लुटाओ दा, ना दे इज्जतिया बताओ दा। हाँ, कौन इज्जत पियक्कड़ शराबी की? चल ना दिन पिया है, तू बताओ हमका, हैं? पे तो वहाँ वहीं हूँ। तू पिया है, हाँ? तो हम ना पिया ही, तू पिए हा तो यार। अउ हुइयाँ हुइयाँ बात कर दे लक्खू चंद वाली। इज्जत करे, ओकरे बाद हियाँ आके ड्रामा फैलावत हा, वहा ही है। जौन करब कइ लेइ, तू अबे जानता ना हमका, बता दे। जनवे के नाहीं हमका तोहका। तू जानत रहा पुनक के है, बहुत है। के है ने बच्चा, हम कुछ बता दे हमको बस। तो हमू मुँहना कइके देख ले के है। देखा, हमू। तो पता लागे के है। समझ में ना आवत है का? साढ़ू भाई, जय राम, हाँ, जय राम, हाँ। का हाल है? ए मुँह लखा, अरे यार, तू बिना पिए चलता ना का, हमरी समझ में आवत? और साढ़ू भाई का हाल है? पैसवा देहे यहाँ 50000, उहे को पियत खात हा और का? उहे हाल यह है, कहे यहाँ, तो कैसे निघरघट के, तो का रूख जामा, तो ओकरे लेखे छाहरा है। साढ़ू भाई, एक बात बताई तोसे, अब पैसा वैसा भूल जा। एक बात बताई हम साढ़ू भाई, पैसा वैसा भूल तो सकित नाहीं हम, एका जान लेहा। हाँ, जौन बताई देत ही। अब पैसा हमरे लगे आए ना आए, अब छोटवार भाई समझ के भूल जाए। वह दुइ बिस्सा जौन खेते कहती है, कहि दे ले ले, बात खतम, पैसा ना देते, ए! बस के ना आय। साढ़ू भाई, भल हो पी खाए के जमीन जायदाद के बात जिन करे, बता देते हैं। जमीन जायदाद के बात ना होए, हम मौके उस ले रहे उ रुपिया यार, हम ये कमाज ना धरे रहे। तो हम जमीन आपन थोड़ी जगह दे, ये बताओ, तो हाथ उधर पे। हाँ, पी तोरे ले। यार, हम कहते हैं, सुधर तो जाते हैं कम से कम, दरुइया पियब जरूरी है का? ई का लाग गोड़े मा? हाँ। ई एक लाख का जानते हैं, खंभा मंगाए रहे, चार जने बैठे रहन पिए खातिर, सर्त लाग गई। सर्त लाग गई? सर्त लाग के, सर्त, मजाक नहीं करा साढ़ू भाई। उन्हें मारपीट तोका पता ना होता। गंधात हा तू। और ढाई बोतले मारपीट हुई, फोड़ी फोड़ा हुई है। अब हाँ। चप्पल छोड़ के जौन नटे भागे के पड़ा। रात कौनो जड़ि देहेन तोका। अधाई के जौन नटे इतना बड़ा काँच भी उड़ गया, ये इधर भाग। अरे यार। अब जान ले खूने खून बहत, साढ़ू भाई कमजोर हो गया है। पैसवा बात करा, दुनिया के वक्त ही बताई। साइलेंट अगर दो ए, बात मुँह लखा यार, तू होश में बोला। हाँ। समझ गया कि ना? अगर दो बड़े बात करते, बच्चे बीच में नहीं बोलते, साढ़ू भाई थोड़ी बहुत। हमारे हियाँ केहू दारू ना पिए, समझ गया कि ना? और तू आया का करे हियाँ, हमारे हियाँ? हम हियाँ अपने मन से ना आए ही। मैं अपने मन से ना आए ही। भूत प्रेत होइ गया हा, दे ना बहाना, माई पठवा हाँ? हमरे माई भेजे हैं हियाँ। कि जा गरियावा वहीं पी के? हमरे माई हम कहीं भेजे, पता ना किधर भेजे, हमको पता नहीं। अरे यार, हम का बताई? अब बस, हियाँ अगर आए हो, ढंग से रहा भैया, और नहीं तू आवत है काहे यार? साढ़ू भाई, एक चीज तुमको बता दे, हम केहू कबो गलत ना कहे। हम केहू कबो गलत कहे ना हो। हाँ, एऊ तो हैं। देखा तनी। एऊ गोरू भा हाँ। कैसे नहीं गवाइए? जय राम राम। राम राम। क्यों रे? का कहीं, का कहीं वो सब भाई, हम का का बतावा? कहाँ गए रहो? पता ना लागत है, कब से आए ही। चुप रहा यार, शांति रह बे। कहीं भाई, तू हमका 1 घंटा ज्यादा आए हो, हम हेरत रहे तू इनका। उनका का करबे तू हेर के? बातचीत करे खातिर और किसे खातिर? बातचीत बोला ले, करे बच्चे ना, भी तो है, जाना। अब मुँह ना आए ना, समझ गया? तो अगर पैसा नहीं दिन तो भुलाइ जा सड़ुआ नहीं क्या? नहीं, पैसा हम पाई पाई चुकाए के रहा है। कब? अब समय लागे साढ़ू भाई। भैया उठता हूँ। अब हम कमाए ली थोड़ थाड़, हम तोको पाई पाई तो रुपया तू हम कुछ चुकाए नहीं देबा। कर जा, जब कहे हाँ भैया। हाँ भाई, पैसा आइए। हाँ। 2 घंटा में पैसा जानता हा? कहाँ से पैसा मंगवाए हा? बोला कम, देखत हा, सब लखत हा। अरे यार, तोरे बोले हमारे हड्डी सुलुग जात, तोका बता देत ही बस। हाँ, तो बोला जिन। तू पता ना कैसे बोलत हा यार, गुस्सा लागत हमरे। हमें साढ़ू भाई इतना अच्छा है। तू कैसे बोलत है, का अपनक ना जान पाया कबहूँ? यार इनका उठावा उलार दे, काम करा। थोड़ी मंगवाओ तो। पहुड़ा तू, थक गया है तू। बस। परा रहा अब वहीं दारू आए तो बात करब। अबहीं जात है। आया तो भाई। हाँ, जात है, लगाओ, ले आओ। साथ में पीवे। हाँ, ठीक है। चल, अपन काम कर, हटावा। मारा तू सही कचर के है, बहा जौन दे। मनई कहे बाटेन, पैसा से रिश्तेदारी बिगड़ जात है। बतावा, हमार बहिनिउ गए चार ठी बोल के। और जीजा? बस ठीक है। दीदी उ गा रही, खूब बिगड़ उगड़ के आई, तू तो मान ला बोल के उबे भया हा। भाई देखा, का करी हम? तू विश्वास न मनबू, पैसा केहू के हम लाए है, ओका दे बरे रखे रहे। आ एक आखर हमसे कहे होती त हम और कौनो इंतजाम केहे होइत ना। अरे तू तो बोले, मान ला पदे हदे से बोले हा कि हम कौनो बात ना है ना, हम तो सग्गे बहिन थोड़ो ही, मुला दीदी के ना बोले के रहा। कहीं इतना सोच के चले रहे है कि आज जान ला नाता तोड़िन देबे, पैसा न मिली तो। भाई, जब कौनो हम कहत ही उहे चीज, ये कौनो कारोबार में लगाए होते न, तब तो मनई के लागत, हमका बतावा। अरे तो का हम कहे है कि अइसन करा? हमका ना पिरात है? अरे फिर उहे बात करती है। आवा, अच्छा आवा। देखत क्या है इनका? ए दाई, झरुक ना तिहे सोवे आए बाटेन, सुख के नींद। कसो ए साढ़ू, उतरी? हाँ। आ तू का करे हियाँ आ रहा है? अरे ये पी के हियाँ आएन, हियाँ कितनी नौटंकी। बतावा, हम का करी ये सत रिश्तेदारी हम? इनका तुरंत खेदे के रहा है। का खेदी? पे यहाँ एकदम इनके चले के शक्ति ना है ना। तू उठा के वही नरवा में बहाए देहे होते, फुर्सत मिला तू। जब लायक के हाथ आओ। जय राम। या देखो, ठीक आ रहा था, देखा था? है। इनसे हम सही उबियाई गए एकदम से। हम आए हियाँ। आ तू हियाँ का करती है? इनका है कम से कम, मान के चला डेढ़ ओढ़ घंटा के ऊपर हो गया है। आ तू हियाँ का करे आया हा? तोहका लौट के घरे ना आवे चाही? पागल हा का? माई हमका भेजे यहाँ, हियाँ माई। माई हियाँ गद्दी लेवे भेजे यहाँ, का करे बरे भेजी? होश है? हियाँ का करे बिना भेजे हमका? अरे यार, हम, तू यार एकदम से पगला है यहाँ। इनसे बातें करे लाइन। अरे, दीदी कहाँ बाटी? दीदी तोरे वहीं घर में बाटी, जा। हम समझ गए, माई सुधाइए। माई हमका समझौता करे बिना है भेजे यहाँ। कौन समझौता? कौन लाठी चली है, का हम आतो है? हाँ, पैसा खातिर समझौता करे बिना भेजे यहाँ। अरे यार, सुधर जा, हम तो कहत है, अबे समय बा, नाहीं तू आपन मेहरारू देबे, देबे, देबे पैसा, हम साढ़ू बात कहत देबे है तू पैसा। आपन मेहरारू बेच देउबे दारू पिए के चक्कर में, इहो तोहका बताए देत है। आ ई कहा तोहरे माई अबे जियत यहाँ आए, नाहीं तो खेतवो बरिया सब बिकाई जाए। तू यार ढंग से रास्ता पकड़ ल्या। का बताई साढ़ू भाई? का बताई ना, तू चुप मार के चला जा परदेस, हियाँ छोड़ द्या संगत, नाहीं बेकार होइ जाबे, तू कौनो किरियक ना रहि जाबे। ढिगाक लहेड़ा है, जान ला, ये सबेरे संझा घेरे रहत हैं, जब तक लिया ना जाते तब तक जान ला, कहत हैं चलबे करा भैया, चलबे करा। तो का कोरा लग जात है न? नाहीं, हाथ पकड़ के लिया जाते बस। हाथ पकड़ के एक दिन डांट द्या, गरियाइ द्या। ऊ तो बहुत गारी देत है। गरियाइ द्या, कह द्या, "भाग जा सारे, हमरे दुआरे आया जिन", हो गए। तो ठीक है, पैसा वैसा साढ़ू भा कमा के दे, पैसा टेंशन जिन ले, माई हमरे कहिन जाके अपने साढ़ू क समझाइ दे, लड़ाई झगड़ा ना करके। हाथ जोड़त ही तोसे हम, तोहार एक एक रुपया हम दइ देबे, जान ले। अरे जौन यार कुछ भा, जान ला, बहुत बड़ी गलती हमसे होइ गै, बहुत बड़ी गलती होइ गै हमसे, जान ला। ई नादानी में जान ला, हम बहुत बड़ा भा, तू कब, गलती कइ डाए हम। कब का बोला था, हमरे तो कुछ सामने हम खुदे ना सोच पाई। पिये रहबे, दूसरी तरह बोलबे, जा जौन करे क होए कइ लिहा, ना देबे। कौन ससुरवा एतरा बोलत है यार? तू हमार रिश्तेदार है यार, हम तू कहत ही। बैठा, शांति रहा, बैठा रहा। हमरे बतिया साढ़ू कुछ खराब लागत है का, जौन बोल देत ही? का बतावा। दीदी, अबहीं कपड़ा पहिलावत अहा? आइ गयू? हाँ, आइए। का करी, सबेरे बने खल बुलान रहे, तो हमरे की चली गए, धोबो ना भए आज। कहत अही दीदी, पैसा अइसे चीज आ कि एक्के कोखी क बहिन दूनो जनी रहे है, मुला जैसे गिरगिट कलर बदल दिहू, रिश्ता तो। बदल का होता, बतावा कि हमार मनसेधू केतना बिगड़त रहन, ओका हमहीं जानी थी ना भाई, तोहार मनसेधू बिगड़त ना, तू बदल देतू। अब ठीक है, हम कौनो कहत है बात तोहका नहीं। लइके चली कि मनसेधू क लइके चली, पूरी जिंदगी बीते का है। नाहीं भैया, अपने मनसेधू क लइके चला, हम मतलब दइ दीन तब दुनिया भर के कहानी तू कहा था, का लाया पैसवा? हाँ, पैसवा लाई नहीं, हम गए बूढ़ा क छोड़े तुरंत। हमके लइ जाई, उनके पहिले दीन है पैसो भैया। हम तोहका दीन ही, हमार दीन कि ना दीन, बहिनी समझ के दीन है। नाहीं, रिश्ता छूट जाए भैया। चलो पानी वानी पी ल्या। पानी न पीबे, जात ही। अरे, पी ल्या। नाहीं, रहइ दे, तोहार रिश्ता बना रहइ, पैसा दइ दीन, बस तू खुश रहा बस। हम जात ही। ओनहू एक जने आके बैठा हैं ना, भूँकत है कुकुर ऊ तो देखे बैठा है, हाँ। चला ठीक है। चला ठीक है, दे दो, चला लेकिन जाना, मुला एक चीज बहिन ध्यान दिहियु कि अब हमरे हारे गाढ़े मरे जिये दुखे बीमारे दिहियु जिन पैसा, नहीं तो हम रिश्ता एकर मतलब बतावा, मुंह फूल गवा, पैसा देइ क पर गवा अब तो। मुंह ना फूल गवा। ऐसे तो बातें करती अहा। अब इहे आ, जिउ लेइ क तू तैयार होइ जातू। और का जिउ लेइ का? हम तो जिउ लेइ क ना तैयार भई, समझू, जौ हमार बेटउ बिगड़ा था, मनसेधुओ बिगड़ा था, तो का करी बतावा हमका? हम कहत ही रिश्ता खतम हो जाए तो अच्छा है, तो पैसा अब जिन दो हमका। हाँ, तो कहा हम दे देब, लेकिन बिना उनसे पूछे ना देब। हाँ, अब समझू? देबे जिन करा, हम तो कहत ही, ऐसे धर धरौबू भैया, कहाँ से लाके देब हम, बतावा? पिए का, पिए तो कहाँ से पिए तोहार वही साइड पे। पता नहीं कहाँ से पिए, कहाँ नाहीं। ई तो बूढ़ा पिलसिन कहाँ से निकरवाइ के हमका धरे रहिन दिहिन, नोनो तेल क नाहीं देते। चलो ठीक है फिर, ना भी बढ़िया। ना, हम जात ही। चलो जा, पैसा दइ दिही, तोहार जान पड़त है कि। का कही साढ़ू भाई, का करे हमरे पुरखिन आई हैं हियाँ? हाँ, अहीं, जा पूछ ले कथा बरे यहाँ। चला घरे। आयँ? चला घरे। का करे तू आई है हियाँ? हम कहे रहे कि हम आ रहे, समझाइ देब, कमाइ के देब, एक एक रुपिया दइ देबे, परेशान ना होआ तू। जौन भट्ठा एस मुँह बनइ के हथवा रोप्या है पैसवा बरे, उहइ दे आ रही। दीदी हमरे गइन, कहिन रिश्ता टूट जाई अब बहिनी बहिनी कै, समझे? दे रही। नाहीं गए ना रही, तू तो हियाँ पखरा बाटे आइके बढ़िया चैन से खटिया पे। सब दइ दिहू, एक्को बाकी तो ना है ना? हाँ, सब दइ दीन, चला हियाँ से मुला। ना, नो साढ़ू भाई, एतरा मेहरारू चाही, देख ल्या। अरे, तो तुहूँ ओइसे बनइ क कोशिश करा यार, तुहूँ ओइसे बनइ क कोशिश करा। बनब, बनब, एका हम कै दिन बनब अब। तू अब चुम्मा छोड़ दे जितने दिन भाई। परदेस इनका कहे हुआ है, हियाँ जिन रहा तब ठीक है। अम्मा ओनहीं हमरे पगलान रहथिन। पगलान नाहीं एस रही हैं, बेच लेइहैं खेतवा, जब बेचियत नाहीं तो बेच खइहैं, तुहूँ क बेच खइहैं, यो बताइ दे अरे साढ़ू भाई, एतरा जिन बोला। और का यार, कुछ लाज शरम होइ क चाही मनई के अंदर। चला अच्छा। चली घरे, चलत ही साढ़ू भाई। जय राम। चलते फिर हुए। चलो ठीक है। चला, आवा करा। चला ठीक है। ठीक है, चलते, जय राम जी। जय राम। चला। जा, एस रहत बोलती रही कि जीजा आया होया, कुछ बोलबे ना भई। अरे जिन बोला हमसे, का ऊ हाल ही है। जा, चाहे बोला, चाहे जिन बोला।